Peppie, Bigs. Bigs NDP, NDP Bigs. Yu sabi toch, man, yu no know na sins skoro ten. Sins skoro ten un de na san, Peppie. Mi sabi yu ben ook goed gebekt. Maar je had altijd een cijfertje hoger was qua Nederlands. Rekenen niet zozeer. Sabi, was niet echt mijn ding. Ja toch, maar Nederlands, yu sabi. Maar Peppie, a sani san yu taki dya, a case Melkcentrale, efu na dati, Peppie, yu abi mi volledige ondersteuning. Big up kabinet. Dat na sowieso. Big up Street Media, Bigs NDP, NDP Bigs. Ja toch? Maar we gaan kritisch blijven. Ja toch? Omeni sani de san mi mus kon taki ete. San mi mus kon fu taki. Mi e hori en even, ma te mi e kon, mi e kon yere, èn te mi e kon, mi no abi genade yere. Dan na kritische burger yere. Leti fa mi ben go om nanga VHP, nanga meneer Santokhi. Precies so mi o go om nanga a systeem yere. Omdat mi a samenleving, mi abi bescherm a samenleving. Ja toch? Mi abi snap baka a samenleving. Sowieso. Ja toch? Nee, a shop opo. Yu sabi toch? O, di kon binnen, man. Sabi. Ai, sabi. Papi wil ook een pijpje roken. Dag, Kevin. Ja. Oké, we gaan door. In a case Melkcentrale. Want dan someni sani e gebeur. Luku, Bigs no wani taki tumsi furu. Ma mi o hori en so even tanga now. Ma te mi o kon, mi o kon, èn dan wi o yere dati mi weri ede, ma mi no weri ede. Omdat den sma e verwacht, den sma, a samenleving e verwacht dat als Bigs kritisch is, kritisch was naar die voorgaande regering, dan zal ik een goede hypocriet zijn om niet kritisch te zijn naar mijn eigen mensen. Naar deze regering, want naar deze regering telt iedereen erbij. ABOP, NPS, A20, NDP, we hebben nog meer. BEP. Zijn ze met hun vijf of hun zessen? Somo niet te vergeten, PL. Ja toch, zes. Ik ga gewoon kritisch zijn. Word je boos of niet, is precies jullie zaak, zou dat zeggen. Ja toch? Maar ik kan geen hypocriet tegen, dat knaagt van binnen, dan neem ik a regering in bescherming, maar het klopt hier hol. President, ja. President heeft het al gezegd. Wees stil. De autoriteiten zijn daar. Peppie, teki yu big up. Als het op waarheid berust. Het moet nog gaan blijken. Dus voor nu, Bigs NDP, NDP Bigs. Is gewoon een waarschuwend geluid, hoor. Ik ben nog niet begonnen. Is niet eens een druppel op een hete plaat. I'm out. I'm out.